Maadho kwa vijana. Mwanangu, usisahau mafundisho gangu. Amuri zangu zikale moyoni mwako, maana zindakungezera siku nyinji na miaka ya uzima na dheri. Mahendzo na uaminifu visikuriche, vivale singoni mwako, kidza zandhike dzulu ya kibao cha moyo wa kwako. Kwa ut'u uwo undakubalika na kupata sifa mbidzo mbere za Mulungu na mbere za anadamu. Mukuluhire Bwana na moyowo wosi, na usikuluhire ufahamu wa kwako mwenye. Kahi za ngirazo zosini mumanye iye, kidza iye mwenye andailongoza mikondoyo. Usidzione kukala una hekima. Mwagohe Bwana, na udzishalahushe na mai. Vizho vindakwangiza matsiha mwirini mwako na kuyangiza nguvu misozayo. Mwishimu Bwana kwa maliyo na kwa mulumbuko ga mavunogo gosi. Kwa ut'u uwo, ts'angizo zindadzala ngano kwa unji, na mabigago gandadzala divai mbisha hatha imwagike. Mwanangu, usikahale kuadhibiwa ni Bwana, na akwangizaho akili, usife moyo bule, kwani Bwana nikumwangiza akili kila amuhendaye, here viryahu bi mut'u amwangizazho akili mwanawe amuhendzaye. Baha mut'u apate hekima, na mut'u yuyahu apate ufahamu, maana mavunoge ni madzo kukira fedha, na faidhaye indashinda dhahabu. Hekima ina maana kukira mawe ga thamani. K'akuna kit'u ukithamanicho kidimacho kulinganishwa na hekima. Hekima ana maisha mare kahi za mukono wa kurya, utajiri na heshima ni kahi za mukonowe wa kumotso. Ngiraze ni ngira za kufahiza, na ngiraze zosi ni dheri. Iye ni muhi wa uzima kwa osi mamugwirao, baha ao mamugwirao kumanya. Kwa hekima Bwana waika misinji ya dunia, kwa akili akiumba mulunguni. Kwa maarifage vilindi zhagazhika, na maingu ganamwaga vula. Mwanangu, gwira hekima na akili, usiviriche vikakuchimbira matsoni. Nazho vindakala uzimao na mapambo singoni mwako. Kidza undanenda kwa usalama na k'undakwala bule. Ulalaho k'undakala na woga, utsindzizio undakala wa kutsama. Usigohe thabu idzayo kwa gafula, hedu kwanongwa-nongwa kuwapatako at'u athiriri, maana Bwana andakala kuluhiroro na andakushalahusha, ili usigwirwe ni mihego. Usikahaze at'u maut'u madzo garigo ni hachi yao, kala una wadimi wa kugahenda. Usimwambe jiranio, "Enda udze machero, nindakudza nikup'e," kala cho kit'u unacho haho. Usimupangire mai jiranio atwayet'o hehi nawe na kukuluhira asalama. Usinenezane na mut'u bila sababu, kala k'adzakuhendera kit'u. Usimwonere wivu mut'u mukondo, na usithuwe ngiraye hatha mwenga. Maana mut'u mui ni tsungizo kwa Bwana, ela Bwana anaamini at'u arumwengu. Laana ya Bwana i dzulu ya nyumba ya at'u athiriri, ela nikuhasa nyumba zenye hachi. Iye anav̱udhya enye kuv̱udhya, ela anaap'a nema at'u ap'ore. Enye hekima mandarithi ishima, ela azuzu nikupata aibu.